Sir Komol Koloi pho tong pho, ADC ni bung khe, Rajya Sorkar ni tong ou, Tribal Hamkrai Montri chini Sir Bikas bo pho tong ou. Phainai phe ya ne, lama rao waiha suh phainai phe ya de. Phai ya, phai ya, phai ya, phai ya. Je butlan pho sing phainai ne. Abo butla pai khe tre le brao janpoti godi achouh ye aram khe tong khe, tre le kunu abo ni ba obosta khe. Ro chai no na ang para. Takhu rao brekhe khe nai sa ye lamai ya no ong ye thanng ha. Saphi khebu chaya, saya toingphi khebu kosto ongmo le areng pho no samai ya. Chung borsi ba waiha MLA, EM, MDC, minister saikhouhlai ye songsa ye hoihlai ou. Vote buskang phuh khe ba le jemon ni soila cha ye le ketreh le ketreh khe, mkhang kharsih sih khe ye vote saing phai ye kaya ong ni kri ye kahsih kahsih onglai phi ou. Tini kapai thanng phuh wo khebu sorgo wo souh thanng dei khe ye, sasanai pho mai si ya, phai pho naiphai si ya, chih pho chihphai si ya khe ye, logo proja le brekhe jora khukchui tong pho, khemai de khemai khemai ya pho si si ya khe ong ye thanng ou. Aro mo ye bo video nai ye betham kha sa ou, nai le nai ra na brekhe sa. Takhu rao, bo khe Mongia kami ni under wo khohmo Kagrachora ADC village hing yag ou. Emne khe Mongia ni under wo no phai ou. Panchayat khebu Kagrachora. Aro ni para wo tongnai rao je lama kosto ongpai tongmo no sa naisra nai ra di. Hing khe para ni brouh bai pho no kau salai nai nai sa thai thai noi. Brao no sung nai nai, brao ni bipod breng tong. No bo khnasra nai ra di takhu rao, brao ni khudei no khnalai nai nai. Nara, bo chini lama le jemon khe obosta, ale ro le tun stora ya bo ta jang pho phroi khai thanng nai mo chini jang chi pa te ma thanng. Chung bo asuh manoi khunoi ho ye, jini rugi sugi onglai ye tongmo sorkar triple engine le hing yag ou, kunu bon ba ye, Tribal Hamkrai Montri BJP ni chini Sir Bikas bo pho phainai phai ya. ADC ni Sir Komol Koloi bo pho phainai phai ya. Kunu brouh keha pho phai ya. Je bo chini para tongja ou, tin chaita para tongja ou, aro voter, chung vote ma rimo khe Chanmoni GB High School wo. Chung aro wo voter kamo 700 800 je chadei khe bono ha sisa lu ye, nai nai ra di obosta hing bo. Kroi kha mungha pho. Bo de brouh, brouh laimon, bo lama ba chung ba brouh hingmo ni pho se ongkhaoh ya bo. Abo nang lama ba CPM ni amal sna rimo de. Bo purbe wo CPM ni amal wo chung no je chadei khe we brao rijamo no ha. Brao no current pho riphi ha, CPM no amal no. Khe CPM lai thanngmo no no kaham mai nang kha chung no. Khe bo ta se koi bosor ka tha BJP IPFT Tipra Motha onglaimo. Tinta party ju khe yo tin, man. Triple engine hing ye hing yag ou kok, chung no bo lama keha pho chung no kaham ma khe ri phai. Toi le sa sa ya, toi rao, ma rao ni, oinai no kau le sa, chung no bo lama mungha pho se sompurno khe kaham ma khe ri ra sing ye. Ang ba we ma sa mi, takhu rao, khu rao nai nai phai ra di, joto pho bo din ma lama tong tong bro, all wo. Ang ba we, sa wo, CPM ang no, CPM no kunu lai thanngmo no kaham hingmo ya, bung no sa khe wo, taoh bo joto sorkar le keha pho bo no lama no sompurno khe chung no kaham ma khe ri. Tithomoni para pho, chubu kang sonde khe khe ri ha. Je thing jaga se khe ri ha, jang konda sora ru pho khe ha, o Nobonjoi pho khe ha. Chung no le bo lama le kangra sra si le khali Reang para hing de, Reang rao sing tong ba de chung no ba khe yag phi ha. Tre jati tong khe de khe yag phi na, bini thing pho tong le Reang sing pho. Abo bini le bekhe aro le lama kaham khe yag phi. Ro chini no le tma chung no khe ekdom murkho brouh so hing chung de ong phi ha. Khe vote lan pho khe phai ha kaham kam sa phai ha. Omou ri nai, somou ri nai, toi ri nai, nouh ri nai, bagan ri nai. Nrao no joto, nrao no je thui han cha ma khe se khe khaoh nai hing sa nai. Aphuh khe vote la, aphuh khe phai le ha. Nouh boi, nouh boi ka phai ha. Poba kaham khe kau si khunji ba sa phai. Poba bahcha are khe yak rom ba aphuh khe jini so sa nai. Ko taoh dei phuh le, nai nai ra di. Bo lama tma obosta ong thanng hi. Bo de mitsi tongmo ni lama ong si. Chung le bo asi houh ni bthai thai ha pho, thaili tang ha pho. Joto poto pho kaham haya. Rugi sugi ong pho chung le khali brouh bai se ong si yo chini kuno gari ni obosta. Gari bai hing ya ni mani lama chung kroi kha. Are ong ba we, sorkar ba chung no ba naikhaoh ya ma de. Buskang ADC village ong nai, aphuh wo chini chaita para ekta voter hori khaoh ya. Poriskar. Abo no nungklau gari bahcha tongmo rao le kma, abo le para thanngmai ya de klai. Bo pho jang pho ba kacha ru se, kuno lama ni song ya kho bo pho. Ang pho je chade ron jora phaimai ha, jang khe train ni kol. Tre 1 kilometer tui, ni ma lama no chung no kuno. 3-4 kilometer ka na ai abo no kuno. Khe ya, ang to kilu kila le si ya, chung le abo bo sui ja ya ba. Yang bo para kong samo khe bo gari lai thanngmai ya de. Stop para kabo. Chaita para ma le. Abo gari khe jang lai phai mai ya. Lai mai ya, lai mai ya, omo. Jang para msing yo school rao pho tong hna le koi. School tongo, master rao pho jini rongjora ba tha khe tre khe ya bo mai lai jao. Tui di por ke ma thang nai se. Brao pho phai di duty brao pho master pho tongo. Sorkar le tong himo ba. Ang khe tong himo ba. Ro ni, ro pool ni hoite yo tre para thangmo le koi kilometer rao kano? Omo, kilometer sa rao le si ja ya ba. Kilometer. O, 3-4 kilometer ka wo koi? Ka wo. Abo le tong khe si ya ba, si ya na. Ar khe ong tong, rugi sugi pho balai se ma phai nai. Thoi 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 khe lama pho thoi khaoh thang ma se chung le. Kono gari ni obosta kri kha. Asuh khe ong ra ha. Na, na party judang bo de ri yang pai. Ya party ba chungma ta pho BJP khe BJP tonglai yo, Tripura ma tha khe Tripura ma tha tong o. IPFT khe IPFT pho tong o, chungma khe se tonglai mle chungma. Chungma le tmam ha pho sorkar ba kri khaoh tong khe. Tai sa de je vote lan pho khe ba le kaham kaham sa pai. Khe ba, jang bai ba EM maha tong o, montri pho no ro area ni no tong o. Sir Komor Koloi pho tong pho, ADC ni bung khe, Rajya Sorkar ni tong o, tribal hangkrai montri chini Sir Bikas bo pho tong o. Phainai phe ya ne, lama, lama rao wai ha su phainai phe ya de. Phai ya, phai ya, phai ya, phai ya. Je vote lan pho sing phainai ne. Abo vote la pai khe tre le brao Janpoti Godia chou aram khe tong khe, tre le kunu abo ni ba obosta khe. Ro tai no ang para thang o. Jonosadharon sa bu nang ya. Brao hingnai cheng de ha, leader de ha, member de ha, chairman de ha, bung samo bo gona khe ya. Just kono gona khe sinai. Je brao ni chang ha le bo. Je vote lan pho khe ba le kaham kaham kau sa thang phainai ha le. Kla, apho brao khe nai se ta bo ADC buskang wo vote lan pho bo no si sa. Berai de khe khe ha la, liwe lai mai droi khe nai ha. Asih khe no watoi do aphai khe. Hing khe bo no lama toi mne chotoi de si. Chokhaoh thang khe no bre khe bazar rao, doctor dosa bre khe thang pai nai. Bo de gure ma thang, gure kasa ma thang. Asuh no obosta khe ong kha ha chung. Toi lam de khe se toi to bo khe baih mai ya mani are. Toi cheh ri ma tongnai. Toi cheh thuh khe baih kha nai, orde khe dera pho thang nai ha, manoi kunoi mai ya khe pho kchau nai ha. Brouh pho dera nai, akhe song tong si chung obosta. Ode o jong khe se salai de bo montri minister rao brao no sa bu moha bu ya khe chung si. Akhe abo no ma sa o brao ba sorkar ong khe ba chung no ba. Chung no pho susto khe de, lai phai di jonosadharon no. Hing kha mo se abo pho. Hing khe tao no, tao no khe kma kau kchaih nai montri rao no. Brao no hingmo khe, chung no bo lama muha pho complete khe be, chung no je pho bo Hajra road hoite Baigon sing waiha bai pik soling khe chung no lama complete khe, khe ri di hing ye chung sorkar bahar do no kchaih ou. Ang ba be Sir Bikas no se taha ma sa khe o bo le sorkar ni brouh ba. Bini yak pha khoma ta pho tong kho ba. Taoh sa le, bung no no thing nai bo ching lama no complete khe khe ri di hing ang khe bo kau kchaih chung. Je bo ching chaita para ma jonosadharon. Iya khe bazar ong ya khon se, ro rao se krai soing pai se, phai wa thai chau pai se, eba ro kaphe di khe krai pai se. Asuh khe ong khaoh ra ha chung. Thaili tang ha pho, ekbar urji toi ye, ro rung phai ya nai. Tei khaoh pho thang ha, ma phung ha, somoi mote phalat mai ya phung ha. Asuh khe obosta thang ha chung.